تساں مالٹے تے بہوں کھادے ہوسن، پر اپنے گھر نے باغ نے مالٹے تساں کم ہی کھادے ہوسن۔ اج تساں کی کھواساں جی گھر نے باغ نے مالٹے۔ ایہہ تساں مالٹے کھاسو تاں آخسو واقعی اساں مالٹے کھادے۔ تے ایہہ جئے مالٹے اساں کدے وی نہیں سن کھادے، جیہڑے اساں زندگی وچ پہلی واری کھان گئے آں۔ راشد شبیر۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت چ پھر حاضر ہاں جی اک نوی ویڈیو کنی تاں۔ اس ویلے میں موجود ہاں جی اپنے گھر نے باغے وچ۔ تے باغ وچ تساں کی مختلف قسماں نے بوٹے نظر اچھنے ہوسن لگے ہوئے، جس نے چ امب ہے، امرود ہے، لوکاٹ ہے، املوک ہے، اور اس توں بعد مالٹیاں نے بوٹے۔ باقی تے بوٹے تساں کی خالی نظر آئی رہے ہوسن، تے صرف تساں کی مالٹیاں نے بوٹیاں نال مالٹے لگے ہوئے نظر اچھنے ہوسن۔ اور مالٹے فل ریڈی ہے، پکے ہوئے، کھانے نے قابل ہے اور کھونے نے بھی قابل ہے۔ تساں تکنے ہوسو ہتھ چ ماڑے چ ٹکڑی ہے، اے ٹکڑی ہوئی ہے خالی۔ اس ٹکڑی کی اساں ہن بھرنا ہے، او کسا بھرن ہوسی ہے؟ اے ٹکڑی اس طرح بھرن ہوسی ہے کہ مالٹے نال اساں مالٹے کھونے اور اس ٹکڑی چ بانے جانے۔ نیچوں تاں مالٹے آلموسٹ ہی خالی ہوئے، تے باقی مالٹے جیڑے لگے ہوئے نا، او ہن چوٹی پر لگے ہوئے۔ اس وجہ سے می اچھنا پئی گیا مالٹے کھونے واسطے۔ تے اتھا جیڑے مالٹے لگے ہوئے نا، او لگے ہوئے سارے موسمی۔ اک بوٹا ایدا ہے مالٹیاں نا، اک اودا پار ہے، اک دو مالٹیاں نے بوٹے ہور بھی آئے۔ او جیہڑے لگے ہوئے نا، او بیک سائیڈ پر لگے ہوئے، انہاں نے اپر چھام کافی زیادہ ہے، جس نی وجہ سوں اتھا مالٹے کوئی خاص لگی نہیں رہے۔ دھپ ساری جیہڑی پینی نا، او انہاں مالٹیاں اپر پینی ہے، کیونکہ اتھا سسٹم جیہڑا ہے نا، او اوپن ہے۔ تساں کی پتہ ہی ہے کہ مالٹیاں کی چاہینی ہونی ہے دھپ بھی۔ اگر کسے چیزا پر، کسے بوٹے پر دھپ صحیح پینی ہے، تاں اتھا جا پھل ہونا نا، او بھی اچھا ہونا ہے جی۔ جسے اس مالٹے نال لگا ہویا پھل، اے تاں مالٹا ماشاءاللہ، ماشاءاللہ لدیا ہویا، تاں اس مالٹے نے بوٹے نال تھوڑا جہا کم ہولا ہے۔ اور مالٹیاں نا جا سائز ہے نا، او بھی چھوٹا ہے، پر اس نال تساں تکو نا ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ تے اے مالٹیاں نا بوٹا میں فل لدیا ہویا جی مالٹیاں نا، اور اس نی رنگت تساں تکو ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اے مالٹے فل اورنج ہوئے ہوئے اور فل پکے۔ پتہ لگنا اس بوٹے نی کیلشیم جیہڑی ہے سی نا، او پوری ہوئی ہے۔ کھاد شاد اس بوٹے کی لبنی ہوئی ہے، تاں اس مالٹے نال جیہڑے مالٹے لگے ہوئے نا، او تھوڑے جے کمزور لگے ہوئے۔ اور انہاں نا سائز جیہڑا ہے نا، او بھی نکا ہے۔ انہاں نا سائز بڑا ہے، انہاں نا نکا ہے۔ او اس وجہ سے نکا ہے، اس نی کیلشیم جیڑی ہے سی نا، او تھوڑی سی ہے۔ کھاد اسی تھوڑی لبنی ہے، پر اس نی کھاد پوری سی ہے۔ اور سائز بھی ماشاءاللہ میں آخنا بہت ہی اچھا اور پیارا ہے جی۔ جتنا نارملی مالٹے نا سائز ہونا چاہینا، اتنا ہی ہے۔ تاں باقی اگر مالٹے کھونے سوں پہلے تساں کی باغ نا ویو چیک کرائی اوڑاں، تاں باغ وچ امب اس ویلے ہویا وا خالی، پچھلے دناں اس نال امب لگے سن۔ ہن ظاہر ہے انہاں نا سیزن کونی ہے۔ تاں پچھے املوک نا بوٹا آیا، سیباں نا بوٹا آیا، لوکاٹاں نا بھی آیا، آراں نا بھی آیا، امروداں نا بھی آیا۔ تاں اس ویلے سیزن چلی رہیا مالٹیاں اور امروداں نا، آلموسٹ ہی ختم ہونا پیا، کیونکہ ہن اگے تریے مہینے وچ انہاں لگسن ہے پھل۔ اس موسم وچ اگر انہاں نوں مالٹے لہی جان تاں زیادہ بہتر ہے۔ انہاں مالٹیاں کی بھی ریسٹ چاہینی ہونی ہے، مہینہ دو مہینے چاہینے ہونے۔ ہن ظاہر ہے اگے انہاں پھل شل پیسن، اگلے مالٹے لہسن ہے، تاں پھر جائی تاں انہاں پھل پیسن ہے۔ اگر اگلے مالٹے لہنے نہیں ہے تاں پھر ہور پھل انہاں پر کتھا پیسن ہے؟ ظاہر ہے بوٹا ہولا ہوسی ہے، ہلکا ہوسی ہے، اگلا وزن اس نے اپروں لتھا ہی نہیں ہے، تاں اپروں ہور وزن پئی جاسی ہے۔ نویاں مالٹیاں نا، تاں پھر اس بوٹے نا کہہ بنسی ہے؟ اس بوٹے نا جا حال ہوئی جاسی نا، او پھر اس بوٹے جا ہوئی جاسی ہے۔ اے بوٹا سی ہے میٹھیاں نا، تاں اس نے اپر چھام پینی رہنی سی ہے، کوئی اسی دھپ نہیں لگنی سی ہے، تاں جس نی وجہ سے اے بوٹا کمزور ہونا گیا اور آخر کار پھر سڑی گیا۔ تاں باقی ہن ظاہر ہے ٹکڑی آندی وی ہے، اے ٹکڑی خالی ہے۔ ہن جلنے آں مالٹیاں نے بوٹے پر، بسم اللہ پڑھنے آں اور اس ٹکڑی کی بھرنا شروع کرنے آں۔ تاں سبھاں سوں پہلو مکی اے ٹکڑی رکھنی پیسی ہے نیچے، پھر مالٹے نے بوٹے پر مارنی پیسی ہے نظر کہ مالٹے اچھے کتھے لگے ہوئے۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی مالٹے، ایدا کی مالٹا لگا، اس کی بھی کھونے آں۔ اس توں بعد ہور بھی نال چیک کرنے جانے آں جتھا جتھا مالٹے لگے ہوئے، انہاں کی ساریاں کی کھوئی کننے آں۔ اے دو مالٹے کھوئے، انہاں نی ماشاءاللہ تساں رنگت چیک کرو۔ میں کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ بازاروں اساں مالٹے کننے ہونے آں، پر گھر آلے مالٹے نی جیڑھی بات ہونی نا، او اپنی ہی ہونی ہے۔ اے مالٹے اساں کی تھوڑے بڑے لگے، تاں ساڑی کوشش ایہہ ہے کہ بڑے بڑے مالٹے جیڑھے ہیں نا، او پہلو کھوئے جان۔ انہاں کی ٹکڑی چ رکھنے آں۔ نہ صرف بڑے کھوئے جان، نال نکے موٹے بھی کھوئے جان۔ تاں ایہہ کم چلسی نا، نہیں تاں کم چلن نہیں گیا۔ اساں نی مرضی ہے باہروں باہر صاف کری اوڑیے، تے اندر رہن دتے جان، تاکہ باہروں جا بندہ اچھا نا، تاں اس کی پتہ نہ لگا کہ مالٹیاں نے بوٹے نال مالٹے لگے ہوئے وی ہے یا کونی ہے۔ اگر او باہروں نظر مارسی نا، پھر ظاہر ہے اتھا سسٹم ہے اوپن، تاں پھر اس نی نظر پیسی ہے مالٹیاں پر، تاں مالٹے پھر اتھا بچن نہیں گئے، تاں مالٹے پھر اس نے شاپر چ ہی جاسن یا پھر اس نے جیبے جاسن، جیبے وچ ویسے وی ادھا کلو، کلو مالٹے پئی ہی جانے، تقریباً 8 سوں 10 مالٹے پئی جانے، تاں پھر اے بوٹا ہو جاسی آ خالی۔ خیر جی، آرام سکون نال مالٹے لانے آں، بسم اللہ پڑھی تے۔ ماشاءاللہ کچھ مالٹے اساں اگے لائے، کچھ ہور لائے۔ ٹکڑی تاں ہو گئی ہے ادھی۔ اس ٹکڑی کی اساں پونا جا کرنا ہے، کیونکہ مالٹے اساں ہور وی کھونے، ایہا صرف نہیں کھونے۔ ساڑی مرضی ہے، او پار مالٹا وی ہے، اس نال وی مالٹے کھوئے جان اور اس ٹکڑی چ بائے جان۔ تے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، مالٹیاں نا سائز اور انہاں نی رنگت۔ بازاروں جیہڑے مالٹے اساں کی لبنے نا، انہاں سوں اس نا سائز وی زیادہ ہے اور رنگت وی ماشاءاللہ بہت ہی پیاری ہے جی، بہت ہی پیاری ہے۔ اگر تساں بوٹا دوروں چیک کرو نا، تاں دوروں وی تساں کی اس نے پتر گھٹ ہی نظر ایسن، اس نال مالٹے لگے ہوئے زیادہ نظر ایسن۔ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، میں کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے گھر نے مالٹیاں نی۔ تساں مالٹے تے بہوں کھادے ہوسن، پر اپنے گھر نے باغ نے مالٹے تساں کم ہی کھادے ہوسن۔ اج تساں کی کھواساں ہے جی گھر نے باغ نے مالٹے۔ ایہہ تساں مالٹے کھاسو تاں آخسو واقعی اساں مالٹے کھادے۔ تاں ایہہ جئے مالٹے اساں کدے وی نہیں سن کھادے، جیہڑے اساں زندگی وچ پہلی واری کھان گئے آں۔ کچھ مالٹے کھوئی تاں اساں ٹکڑی چ بائے۔ ایہا جے مالٹے ناکافی ہے۔ کچھ مالٹے اساں ہور کھوئی کننے آں، اس ٹکڑی چ بانے آں۔ کوشش ایہا کرنے نچلی طرفوں انہاں مالٹیاں کھویاں اور ٹکڑی چ بایاں۔ اک مالٹا نیچے ڈھی پیا، اسی وچ جیویں نال وی مالٹے لگے ہوئے، انہاں کی کھونے آں۔ تاں ہور لانے آں، مالٹے لبھی جان۔ ایک لگا ہویا نیچے، ایک اے دیکھ نیچے ٹہی پیا سی، اسی کی وی چانے آں آرام سکون نال۔ اے دیکھ ٹکڑی چ بانے آں۔ اس ہن ٹکڑی کی جلنے آں او اگلے مالٹے پر۔ اس مالٹے نال جیہڑے مالٹے لگے ہوئے نا، انہاں کی وی کھونے آں اور اس ٹکڑی چ بانے آں۔ ٹکڑی تاں آلموسٹ ہی فل ہوئی گئی ہے۔ اس مالٹے نال کھوساں نا، جیہڑی کمی پیشی رہی گئی نا، انہاں مالٹیاں نال فل ہوئی جاسی ہے۔ ہن تاں مالٹے خراب وی ہونے پے، نیچا ٹہنے پے، کیونکہ انہاں نا سیزن ہوئی گیا پورا۔ انہاں کی ہن اساں کھانے آں آرام سکون نال۔ اے کھون ہویا، اے دیکھو کھونے آں۔ انہاں کی بانے آں اساں اس ٹکڑی وچ۔ اے دیکھو کٹھے مالٹے لگے، انہاں کی کھونے آں جی۔ ادھروں کھوئی کندا، ادھروں کھوئی کندا۔ اے ہے کہ انہاں مالٹیاں جا کھونا پینا اور آرام سکون نال اور احتیاط نال کھونا پینا، کیونکہ انہاں مالٹیاں نال ہونے اے کنڈے وی۔ اے کنڈے جیہڑے ہونے نا، اے سیفٹی نے ماریاں ہونے کہ کوئی بکری یا جانور انہاں کی منہ نہ ماری جا۔ جانور تاں منہ مارسن ہی نا، اور بندے وی تاں منہ ماری ہی جانے۔ ماشاءاللہ، انہاں مالٹیاں جا سائز ہے نا جو تھوڑا جا چھوٹا ہے۔ پر اے مالٹے اور انہاں وچ رس اس مالٹے نی نسبت زیادہ ہے۔ او تاں مالٹا جا فل لدیا ہویا نا۔ اس نے جیہڑے مالٹے کھون ہوئے نا، کافی زیادہ کھون گئے۔ پر پھر وی سٹل اے مالٹا لدیا ہوا ہے، اس نی نسبت زیادہ ہے۔ اے مالٹا اساں کی تھوڑا کمزور نظر آئی گیا۔ پتہ نہیں اس نے اپر چھام پینی ہے یا کیا ہویا۔ او ہے کہ مالٹا فل لدیا ہوا ہے۔ اس مالٹے نے بوٹے نال اساں کی اکثریت مالٹے نکے ہی نظر آئے۔ اساں نی کوشش اے ہے کہ بڑے اساں کی مالٹے لبھن اور کھوئے جان۔ اک اے تک مالٹا اساں کی نظر آیا بڑا، اے تھوڑا ول ہے، اسی وی کھوئی کنے اور انہاں مالٹے نے بانے جی ٹکڑی وچ۔ ٹکڑی تاں آلموسٹ ہی فل ہوئی گئی ہے۔ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ۔ اے ساں چیک کرو جی، پتہ ہی نہیں چلنا کہ گھراں نے مالٹے۔ پتہ ایہی چلی گیا کہ مسے بازاروں آندے ہونے مالٹے اور میں ٹکڑی چ اے رکھے ہونے۔ اے جا دھون کونی ہوئے، اگر دھوتے ہوئے ہونے سن نا، تاں انہاں نی رنگت ہور زیادہ نکھرے آ۔ اگر ساں کی ٹیسٹ کری تے چیک کروایا، کیونکہ میں وی گھٹ ہی کھانا ہونا۔ اج اس ویڈیو نے طفیل اے ہے کہ اساں وی مالٹے چیک کری کنساں، اور ساں کی چیک کری تے بائی وی سکنے آں کہ اے مالٹا کیسا ہے۔ ظاہر ہے جی گھراں نے مالٹیاں نی بات جیہڑی ہوئی نا، او اپنی ہونی ہے۔ بازاروں اساں مالٹے کنے او وی مٹھے ہونے، پر او اے ہے کہ کوئی پتہ نہیں ہونا کہ کتنے دیہاڑیاں نے اتھے پے ہوئے، تازے ہے یا کونی ہے۔ اگر تازے ہونے وی ہے، ظاہر ہے کم سے کم 3 دیہاڑے، 4 دیہاڑے پرانے تاں ہونے ہی ہوسن۔ اے ہے کہ مسیں اے بوٹے نال لتھے، فریش، تازے، اتھی کھوئے تاں اسے ویلے اتھی اساں کھان گئے آں۔ چھلنے نا طریقہ اے ہے کہ اتھے رکھنا پینا اسی کی ہتھ، اس نے چھلکے جیہڑے ہونے نا او سخت ہونے۔ اے رس چھلکیاں چ چیک کری، اگر اس نے چھلکیاں چ اتنا زیادہ رس ہے، تاں پھر اس مالٹے نے اندر رس کتنا زیادہ ہوسی ہے۔ لو جی، فائنلی اساں اسی کی چھلنا شروع کیتا ہے۔ چھلکے اس نے لائی رہے آں۔ اسی چھلنا تھوڑا مشکل ہونا ہے، کیونکہ اس نا جو چھلکا ہونا نا، او سخت ہونا ہے، کنوں نی نسبت یا فروٹاں نی نسبت۔ اس نا چھلکا ہونا ہے ہارڈ، اسی زیادہ کٹی تے کھانا پینا۔ سو اساں ہے کہ اسی چھلی رہے آں، ظاہر ہے تھوڑا ٹائم لگسی ہے، او اساں جا چھلنے ہونا، او کیمرے دے پچھے چھلنے آں، تاں پھر ساں کی کھائی تے چیک کرانے آں کہ مالٹا کیسا ہے۔ نالی مالٹا چھلن گیا، چھلکے اس نے باہر آلے تاں لہی گئے، اندر آئے تھوڑے ہلکے شلکے آئے۔ اے آخنے اے چھلکے کھانے چاہیے جیہڑے وائٹ ہے۔ اے صحت واسطے چنگے ہونے، تے باقی ہتھاں نی جیہڑی حالت ہوئی گئی نا، اے سارے ہتھ ساں کی سجے ہوئے نظر اچھنے ہوسن۔ اے چھلکیاں پر جا رس آیا سی نا، اے او ہے، ادھر ساں چیک کری کنا، ادھر ہن مٹی وی لگی ہوئی ہے، رس وی لگا ہوا ہے۔ باقی دا مالٹا ظاہر ہے چھلن گیا، اسی ہن اساں سینٹر وچ رکھساں۔ اس مالٹے کی اساں ادھا کری کنساں، اس نے پیس بنائی کنساں۔ اک ہے ڈلی لتھی ہے، کیری ہے۔ آہا، ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ بہت زیادہ رس ہے جی، بہت ہی زیادہ رس ہے۔ اور اس توں بعد مالٹا جیہڑا ہے جی، او بہت ہی مٹھا ہے جی، بہت ہی مٹھا۔ اتنا زیادہ رس، اتنا زیادہ رس، اے بازار جیہڑے مالٹے اچھنے نا، انہاں چ رس جیہڑا ہونا، او سکیا ہونا ہے۔ پچھلے دن اساں کھادے مالٹے، پر انہاں چ رس نہ ہونے نے برابر سی، اساں جیہڑے بازاروں کھادے۔ انہاں مالٹیں دا رس آخیا سکا ہونا ہے، انہاں مالٹیں چ رس نہ ہونے نے برابر سی۔ اے ساں چیک کری کنا، اس نے اندر رس کتنا زیادہ، اس نی رنگت ساں چیک کرو۔ اس نی جیہڑی رنگت ہے نا، او وی اورنج ہے اندروں وی۔ انہاں مالٹیں نی رنگت تساں چیک کرو نا، انہاں نی جیہڑی رنگت ہونی نا، او چٹی ہونی ہے۔ تے ماشاءاللہ کھائی تے میں نا سواد آئی گیا، دل ایہی کرنا کہ اکے واری منہ چ باواں، پر اے منہ چ ہن جانا نہیں، کیونکہ منہ ساڑا نکا ہے، تے اے بڑا ہے۔ خیر، اساں ہن اک اک ڈلی وی کھائی تے اسی مکانا۔ میرا سواد آئی گیا جی، مزہ آئی گیا۔ اوئے ہوئے۔ ہن اساں جے گھر جانا، اس مالٹے مکائی تے جانا، اس طرح نہیں جانا۔ اے گھر ہی مالٹے لگے ہوئے سن، گھر آلے مالٹے کھانے رہنے۔ اج اساں کی موقع لگا کہ آپوں وی کھانا، اور کھوئی تے گھر وی کھڑنا۔ آرام سکون اساں مالٹا کھائی کنے، انجوائے کری کنے۔ مالٹا کھانیاں کھانیاں تے میں تاں مکائی اوڑیا، آخری ہن ڈلی رہی گئی ہے، اے وی ہن گئی منہ وچ۔ اوئے ہوئے، میں مزہ آئی گیا جی۔ دل ایہی کری گیا کہ اے مالٹے میں اتھے ہی کھائی اوڑاں، گھر ہی نہیں نہ کھڑنا، پر گھر تاں کھڑنے پیسن، میں اتھے جتنا مرضی ہے کھائی رہا۔ ہن گھروں وی بھیجیا نے مالٹے واسطے، تے پھر ذرا مالٹے نہ کھڑے، تے پھر اے گیٹ وی نہیں کھلن گیا، گیٹ کھلوانے واسطے اے مالٹے کھڑنے پیسن۔ باقی ہن اتھوں لہنے آں نیچے، چھال مارنے آں، کیاں کہ لہنے سارا کونی ہونا، جری کونی۔ تے انہاں مالٹیں کی چانے آں اور جلنے آں گھر۔ ڈر می ایہا لگی رہیا کہ مالٹیاں نے وزنے نال اے ٹکڑی بھجی نہ جائے، اسی نیچے ہتھ رکھنا پیسی اگر ٹکڑی بچانی ہے، اگر ٹکڑی بچانی نہیں نا، تاں پھر بھانویں سدھا پکڑی تاں نہیں کنی جا۔ تاں خیر، ہن جلنے آں جی گھر، گھر آلی مالٹے دینے آں، تاں باقی نکلنے آں باہر۔ موسم ساں چیک کرو، موسم وی خراب ہویا ہوا ہے، اساں موسم کی تکی رہے ساں کہ موسم ٹھیک ہویا تاں باہر نکلیا، پر موسم ٹھیک ہونے دا اے ہور سو ہور جھڑ پینے جانے۔ اساں وی دعا کرنے آں بارشاں واسطے کہ بارش ہوئے، جتنیاں بیماریاں آئیاں نا، او ختم ہون۔ اور اس توں بعد کنکاں کی بہت سخت ضرورت ہے، بہت سخت ضرورت ہے بارشاں نی، کہ بارش ہوئی جائے اور کنکاں وی ٹھیک ہوئی جان۔ باقی اج نی ویڈیو ساں تکی ہے، اے ویڈیو جیہڑی ہے سی نا جی، او سی ہے مالٹیاں پر، گھر نے باغ پر۔ تے باغ چ مختلف بوٹے لگے ہوئے، تے اس ویلے سیزن سی ہے مالٹیاں نا۔ تے میں آخیا چلو ساں کی گھراں نے مالٹے وی چیک کرائی اوڑاں، اگے باغاں شاغاں نے یا بازاراں نے اساں مالٹے چیک کرانے ہی رہنے آں۔ تے کیاں نا گھراں نے مالٹے وی چیک کرائی اوڑاں۔ اور اس وجہ سے می آپوں وی مالٹا کھانا پئی گیا، جیہڑا میں کدے کھادا نہیں سی اس سال۔ ویسے تو کھانے ہی رہے آں۔ تو باقی اج نی ویڈیو نے دوران اگر کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تو معاف کریا، تو بہت جلد ساں نی خدمت اک نویں ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔